ແມ່ນ ກໍແບບມັນກໍຮູ້ສຶກເມື່ອຍຢູ່ ຮູ້ສຶກປວດ ຮູ້ສຶກອັນເປັນອັນຕາມຕົນຕາມໂຕນີ້ ມັນກໍຮູ້ສຶກ ຍັງປວດຄືເກົ່າ ໄປຕາມເສັ້ນຄືເກົ່າບໍ່? ໄດ້ນວດ ແມ່ນ ໄດ້ບີບບໍ່ແຕ່ລະມື້? ກະໄດ້ບີບຢູ່ ແຕ່ບາງຊ່ວງ. ໂອ້ ມັນຄືຄາວແຕ່ກີ້ນະ ໂອ້ຍ ປວດຕະຫຼອດ ໂອ້ຍ ຄືນນີ້. ນັບຫຼັງນີ້ຊິວ່າປຶກໜຶ່ງນີ້ຈັກ. ເນາະ ເປີດພາບຂຶ້ນມາ ເທິງຟ້າແຈ້ງສະຫວ່າງສະໄຫວເດີ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລດຈະແລດຈ້າງ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີນທາງມາເປີດພາບຢູ່ທາງບ້ານນ້ອງສຸດໃຈ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງທາງນ້ອງສຸດໃຈເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ກະທັກທາຍສະບາຍດີສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິເປັນທັງພາຍໃນ ແລະ ກະຕ່າງປະເທດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວໄລບ້ານເຮົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມາພົບມາເຈີກັນມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງ ມາທາງເຮືອນນ້ອງສຸດໃຈເນາະ ຜູ້ທີ່ວ່າເຮົາເຄີຍມາຖ່າຍຄລິບ ຫຼືວ່າມາໂອ້ມາລົມມາຖາມແຕ່ກີ້ຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່ານ້ອງເພິ່ນເປັນໂລກເບົາຫວານກ່ຽວກັບທາງຕາຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດວ່າຊັ້ນເນາະ ຮູ້ເຮັດຫຍັງຢູ່ ຢູ່ກັບໃຜ? ໂອ້ ເບິ່ງຄືຍ່າງຄ່ອງແທ້ນີ້ເຮີ ເຫັນຮຸ່ງຄັກແລ້ວວ່າຄືຄ່ອງແທ້ນີ້ເຮີ. ວ້າ ຍັງຄືອັດປະຕູໄວ້ ອັນນີ້ນະນາງ ແວ່ຂຶ້ນບໍ່? ໂອ້ ອັດບໍ່ໃຫ້ແວ່ຂຶ້ນ. ໂອ້ ພີ້ທາງເຮືອນທາງຊານນີ້ກໍເຮັດໃໝ່ໄດ້ເນາະ ນ້ອງສຸດໃຈເນາະ. ເອື້ອຍຂໍອະນຸຍາດເອົາອອກກ່ອນເດີຫຼ້າເດີ. ເພິ່ນຊິອັດໃຫ້ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນວ່າແວ່ຂຶ້ນວ່າຊັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ FC ເພິ່ນຄືຊິຮູ້ ແລ້ວກໍຄືຊິຮູ້ຈັກເດ້ເນາະ ທາງນ້ອງສຸດໃຈນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນບໍ່ເອື້ອຍຍ່າງຂຶ້ນມານີ້? ເຫັນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມົວບໍ່? ໂອ້ ມົວຄືເກົ່າ. ເນາະ ໂດຍ ໂອ້ຍ ມາຮອດນ້ອງເພິ່ນເດ້. ສະບາຍດີສາວໄລ. ໂດຍ ສຳບາຍດີ. ຈື່ສຽງເອື້ອຍບໍ່ນີ້? ໂດຍ. ເອື້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ບອກເລີຍວ່າເອື້ອຍຊື່ຫຍັງ ອັນນີ້ນະ? ມາກັບສາວມຸກສາວນວນ. ໂອ້ ຄືຄັກແທ້ ເຫັນແລ້ວກໍບໍ່ຈັກອັນນີ້ບໍ່? ຈື່ສຽງລາວ ຈື່ສຽງລາວ. ປ້າ ໂດຍ ສະບາຍດີສາວໄລວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ບອກເລີຍວ່າຂ້ອຍຊື່ຫຍັງ. ບໍ່ ແມ່ນ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຂ້ອຍຊື່ຫຍັງບາດນີ້? ສາວມຸກບໍ່? ເອົ້າ ໂອ້ ສາວມຸກດາວັນ. ໂດຍ ຈື່ໄດ້ເນາະ ນ້ອງເພິ່ນຈື່ສຽງ ເອົາໃສ່ວ່າຈຳສຽງເອົາເນາະ. ແມ່ນ ສາວໄລກໍຢ່າໄປອີກແລ້ວ. ແມ່ນເພິ່ນເຫັນນະບໍ່? ແມ່ນເຫັນນະບໍ່ຕິ? ເພິ່ນກໍວ່າເຫັນທາງໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ອໍ ວ່າເປັນ ເປັນໃຜ? ແມ່ນ. ອໍ ໂອ້ ຫາກແຕ່ຈຳສຽງເອົາ. ໂດຍ ຈຳສຽງເອົາເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນຈຳສຽງເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວມຸກສາວໄລມາຕັ້ງແຕ່ເຂົາ ນ້ອງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປຮັກສາຕາ. ແມ່ນ ໂດຍ ແມ່ນ ແມ່ນ ພວມຢູ່ ໂດນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ນີ້ກໍເລີຍ ນີ້ວ່າໄດ້ເຂົ້າມາແລ້ວກໍເລີຍແບບວ່າເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງບັດນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍໄດ້ເດີນທາງມາທາງນີ້ນະ. ແມ່ນ ຄືມາເປັນຮອບນີ້ຖືວ່າປ່ຽນໄປຫຼາຍເນາະ. ແມ່ນ ປ່ຽນໄປຫຼາຍເນາະ. ເພິ່ນກໍ ພວກເດັກ ອັນນີ້ ຫຍັບລົງລຸ່ມກໍໄດ້ລະ ຫຍັບລົງລຸ່ມບ່ອນເສື້ອກໍໄດ້. ເອີ ບໍ່ດຸເພິ່ນບໍ່ ໃກ້ກັນລະ ບໍ່ໄດ້ດຸກັນນະ ຢູ່ໄກສານເລີຍບໍ່? ນີ້ໃໝ່ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໃໝ່ວ່າຊັ້ນ. ຢູ່ຜູ້ດຽວມື້ນີ້? ແມ່ນ ຢູ່ຄົນດຽວ. ໂອ້ ພໍ່ໄປໃສ? ພໍ່ເພິ່ນເມືອບ້ານ. ເມືອບ້ານບໍ່? ແມ່ນ ເພິ່ນຂຶ້ນເມືອບ້ານ. ຢູ່ບ້ານ ບໍ່ໄດ້ດຳນາບໍ່ຊະລະ? ຍັງບໍ່ທັນດຳ. ຍັງບໍ່ທັນດຳຢູ່. ໂດຍ. ເຮັດນາກັບໃຜລະປີນີ້? ມີພີ່ນ້ອງທາງພີ່ນາງເພິ່ນມາເຮັດນຳ. ຈື່ບໍ່ສຽງ? ສາວນວນ. ໂອ້ ຄວາມຈຳຍັງດີ ເປະ ຄວາມຈຳດີເລີຍພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງສຸດໃຈເຮົາ. ແຕ່ວ່າການເບິ່ງເຫັນນີ້ແບບພາງໆບໍ່ລະ? ແມ່ນ ມົວໆ ພາງໆ. ເຫັນບໍ່ຊັດເຈນປານໃດ. ສະບາຍດີທາງນີ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ມາເຂົ້າ ບອກບອກຄືເກົ່ານີ້ເນາະ ເວລາຢູ່ແຕ່ເຮືອນນີ້ ບໍ່ໄປໃສເນາະ ບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍບໍ່ລະຊ່ວງນີ້ ເມື່ອຍຢູ່ບໍ່? ກະຮູ້ສຶກເມື່ອຍຢູ່ ເມື່ອຍຄືເກົ່າ ແມ່ນ ໂອ້ ກະຍັງໄດ້ຕໍ່ຫື່ອຕໍ່ຢາຢູ່ບໍ່ລະ? ໂດຍ ຍັງໄດ້ຕໍ່ປະຈຳ ໂອ້ ເປັນ ເງິນທາງຄອບຄົວເອງບໍ່ ຫຼືວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຍັງຊັບພອດຢູ່? ກະເງິນທາງຜູ້ໃຫຍ່ແດ່ ເງິນພໍ່ເພິ່ນແດ່ ໂອ້ ຜ່ານທາງເຈົ້າເອງເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ທາງຊ່ອງສາວແວວ ໂອ້ ເພິ່ນຊ່ວຍມາຢູ່ ກະດີໄປ ເນາະ ແມ່ນ ກະດີໃຈນຳເນາະ ທີ່ວ່າ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ທອດຖິ້ມເນາະ ແມ່ນ ວ່າ ຍັງເບິ່ງແຍງໂດຍຕະຫຼອດ ໂດຍ ກໍຖືວ່າເຫັນຊັດຢູ່ບໍ່? ກະມົວໆພາງໆແຫຼະ ມັນເຫັນບໍ່ຊັດເຈນປານໃດເດ້ ຄືມີຊ່ວງໜຶ່ງອອກຄລິບວ່າເຈົ້າເຫັນແລ້ວແມ່ນບໍ່ລະ? ມີບໍ່? ເຄີຍບໍ່? ເຫັນ ແຕ່ແລກໆ ແຕ່ແລກໆ ຕອນເລີ່ມລັກສາ ຕອນທີ່ເຈົ້າເລີ່ມໄປລັກສາ ແບບເບິ່ງເຫັນຫັ້ນນະ ແບບ ຕອນແລກໆມານະບໍ? ແມ່ນ ກະມີຢູ່ຄົນມາຖ່າຍຄລິບ ແຕ່ກະຫາກບໍ່ຮູ້ແລ້ວວ່າຊ່ອງໃດ ຕາມທີ່ໄດ້ຍິນກະຄືບ່າວລາວພາເພີນເນາະ ຄືວ່າເຈົ້າມອງເຫັນແລ້ວ ຊັດເຈນແລ້ວ ຕອນນັ້ນນະ ນ້ອງຊິມອງເຫັນອັນ ມອງເຫັນໄດ້ຫຼາຍກວ່ານີ້ ແຕ່ແບບມັນມົວລົງອີກບາດນີ້ ໂອ້ ເປັນລົງອີກ ແມ່ນ ເຈົ້າໄປກິນຜິດບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ອັນນີ້ກະແບບ ເລື່ອງອາຫານການກິນນີ້ກະປົກກະຕິແດ່ ແຕ່ແບບມັນທາດນ້ຳຕານມັນພັດຊິຂຶ້ນສູງຢູ່ຕະຫຼອດເດ້ ບາງເທື່ອແບບ 300 400 500 ກະມີ ເຈົ້າກິນເຂົ້າໜຽວບໍ່? ເຂົ້າເຈົ້າ ເອີ ກິນເຂົ້າເຈົ້າ ແຕ່ມັນເຫັນແບບຂຶ້ນສູງແບບນີ້ຕະຫຼອດເດ້ ເຂົ້າເຈົ້າກັບເຂົ້າໜຽວນີ້ ຄືວ່າເຂົ້າໜຽວນີ້ມີນ້ຳຕານເນາະ ຫວານແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ແມ່ນ ນ້ຳຕານຫຼາຍ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນໃຫ້ກິນເຂົ້າເຈົ້າ ເພິ່ນກໍກິນເຂົ້າເຈົ້າມາໂດຍຕະຫຼອດແຫຼະ ຫາກແຕ່ຄືວ່າລະບາດມັນຈະຂຶ້ນເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະ ຖ້າມັນຂຶ້ນສູງກໍສູງ ຖ້າແບບເວລາມັນເທື່ອມັນຂຶ້ນລົງນີ້ກໍຢ້ານ ເທື່ອມັນລົງນີ້ກໍຢ້ານ 200 ຫຼືວ່າ 190 ປະມານນີ້ ເອີ ຖ້າມັນລົງ ແຕ່ວ່າຍັງດີກວ່າເກົ່າເນາະ ໂດຍ ໄປມາໄດ້ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ເຮັດໄດ້ປົກກະຕິ ເວລາເຈົ້າໄປຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນເດ ສາມີຄົນພາໄປບໍ່ ຫຼືວ່າໄປເອງ? ໄປເອງ ແຖວໃກ້ນີ້ໄປໄດ້ຢູ່ ໂອ້ ແລ້ວກໍງົມເທົ້າໄປນະ ເພາະວ່າເຮົາກໍເຫັນແບບລາງໆເນາະ ໂດຍ ງົມເທົ້າໄປໄດ້. ບໍ່ແມ່ນແບ້ເນາະ ສຸດໃຈບໍ່ພຸ້ນນະ? ແມ່ນ ແບ້ນະ. ຫຼາຍ. ຢາກແບ້ນຳຕິ. ເນາະ. ແບ້ ແບ້ຫຼານພໍ່ນຳເດ້ ແບ້ຫຼານພໍ່. ເພາະວ່າເພິ່ນອັດໄວ້ເນາະ ເພາະວ່າມາໃນແວກຂຶ້ນຄັນໄດພຸ້ນນະ ໃສ່ຫຼັງກະສີອັດໄວ້. ແມ່ນ ຖ້າມັນຂຶ້ນແລ້ວມັນເຕັ້ນຂຶ້ນຮອດເຮືອນຫຼັງນັ້ນພຸ້ນເດ້. ບໍ່ ໂອ້. ແມ່ນ. ແບ້ເພິ່ນກໍຫຼາຍໂຕ. ແບ້ຫຼາຍແຮງເນາະ. ພໍ່ໄປດຳໄຮ່ດຳນາບໍ່ລະ? ພໍ່ລະເມືອບ້ານ ນາຍັງບໍ່ທັນດຳ. ນາຍັງບໍ່ດຳ ແມ່ນ ສົມມຸດດຳໄຮ່ດຳນານີ້ ເຈົ້າກໍຊິໄດ້ລົງຢູ່ບໍ່? ລົງດຳຢູ່ບໍ່? ລົງບໍ່ໄດ້ດອກ. ລົງບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ແມ່ນ ດຽວຊິເປັນຕີນເປື່ອຍອີກ. ໂອ້ ຄັນບາດແຜເປື່ອຍມາລະໃຫຍ່ເນາະ ອີກຢ່າງນ້ອງເພິ່ນເປັນເບົາຫວານເດ້. ເພິ່ນເປັນຄົນເປັນເບົາຫວານນີ້ ເພິ່ນວ່າຄັນລົງຂີ້ຕົມຂີ້ໂພງນີ້ມັນຕີນເຮົາເປື່ອຍ ຢ້ານເຊີຍເປັນນ້ຳໄໝ້ໄປເລີຍເນາະ. ແມ່ນ. ເຊີຍໄປເລີຍ ມັນກໍຊິພົວພັນກັນເລີຍລະບາດນີ້. ແມ່ນ. ຊ່ວງຍາມຝົນ ປີທີ່ແລ້ວ ພວມທີ່ແລ້ວນີ້ນະ ກໍຍັງເປັນແຜ ແຜເທົ້າ. ເປັນ. ເປັນ ມັນໂພງຂຶ້ນເລີຍ. ແບບຊ່ວງຝົນ ຝົນນີ້ມັນພັນເນາະ ແບບມັນປຽກ ແບບເປັນຂີ້ຕົມ ເປັນໜອງ ເປັນຫຍັງໄປ ເວລາເຮົາລົງໄປມັນກະ ເວລາມັນກໍຢາກແພ້ເນາະ. ບາງເທື່ອແບບຫຍັງຍົກເກາະເນາະ ມັນກໍຢາກເປັນ ແລ້ວມັນກໍຢາກເຊີຍເລີຍ. ແຕ່ຕອນນີ້ກິນເຂົ້າແລ້ວຕອນນີ້ນະ? ແມ່ນ ກິນແລ້ວ. ໂອ້ ແລ້ວຫຍັງກິນມື້ນີ້ນະ? ແກງເຫັດ. ແກງເຫັດ ເຫັດຫຍັງລະ? ເຫັດບົດ ເຫັດລະໂງກ. ໂອ້. ເຫັດລະໂງກກໍອອກຢູ່ ບໍ່ຫຼາຍ. ໃຜລະໄປຫາ? ພໍ່. ພໍ່ໄປຫາ. ແມ່ນ. ເຂົາກໍຍັງຫັນຍັງມັ່ງຢູ່ລາວກໍເນາະ ຫາກິນຫາຢູ່. ເພິ່ນກໍ ເວົ້າແລ້ວກໍ ນັ້ນກໍຈັກຊິຢູ່ກັບໃຜ ກໍຢູ່ກັບພໍ່ແຫຼະເນາະ ທາງອ້າຍທາງຫຍັງໄດ້ໃສ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນຢູ່ບໍ່? ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງມາຢ້ຽມຢູ່ບໍ່? ທາງອ້າຍເພິ່ນມາແຕ່ຊ່ວງສົງການ ໝູ່ເພິ່ນມາຢູ່. ເພິ່ນມາ. ເພິ່ນຢູ່ໄທ ສິບ ບໍ່? ແມ່ນ ເພິ່ນມາ 10 ວັນ ແລ້ວເພິ່ນກໍກັບ. ເອົາ ເອື້ອຍຂໍອະນຸຍາດຖາມ ອັນເຮືອນອັນນີ້ກະເທີບປະເທດນີ້ ແບບເຮັດເຫິງປານໃດນີ້ນະ? ແຕ່ດົນແລ້ວ. ຕັ້ງແຕ່ຊ່ວງຍາມແລ້ງ ຊ່ວງສາວແວວມາຕອນນັ້ນນະ ຜູ້ໃຫຍ່ຂອງສາວແວວດອກ. ອັນນີ້ນະ ແມ່ນ ໂອ້ ຖືວ່າເປັນທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ໃໝ່. ແມ່ນ. ກໍກະເທີບເນາະ. ກໍກະເທີບເຮັດບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາຂອງນ້ອງສຸດໃຈໃໝ່ ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກີ້ບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ເນາະ ແຕ່ກີ້ເນາະ. ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ລົງມາ ເຮົາກໍຍັງຢ້ານລົງປ່ອງເລີຍແຕ່ກີ້ ເນາະ ລົງມາກີ້ກະບາດສ່ຽວເລີຍ ພີ່ນ້ອງ ແບບຢ້ານລາວລົງປ່ອງເລີຍແຕ່ກີ້ ແມ່ນ ປ່ອງ ເພາະວ່າແຖວນີ້ມັນຊິເປັນ ບັດນີ້ແຫຼະຕົບແຕ່ງເນາະ ຕົບແຕ່ງບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ. ຄັກແລ້ວບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍນອນພຸ້ນ. ເປັນບ້ານໃຫຍ່ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຍັງເມື່ອຍຄືເກົ່າ. ແມ່ນ ກໍແບບມັນກໍຮູ້ສຶກເມື່ອຍຢູ່ ຮູ້ສຶກປວດ ຮູ້ສຶກອັນ ເປັນອັນຕາມຕົນຕາມໂຕນີ້ ມັນເລີຍຮູ້ສຶກ ຍັງປວດຄືເກົ່າ ໄປຕາມເສັ້ນຄືເກົ່າ ບໍ່? ແມ່ນ. ໂອ້ ໄດ້ນວດໄດ້ບີບບໍ່ແຕ່ລະມື້? ກະໄດ້ບີບຢູ່ ແຕ່ບາງຊ່ວງ. ໂອ້. ເປັນຄືຄາວແຕ່ກີ້ນະ ໂອ້ ປວດຕະຫຼອດເລີຍ. ອັນນີ້ປວດເປັນເວລາບັດນີ້. ແມ່ນ ເປັນຊ່ວງເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ກີ້ນະປວດຕະຫຼອດ ບໍ່ຈັກເວລາແຕ່ກີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ຫາກແຕ່ຢານີ້ ໃຜສະເປັນຄົນໄປເອົາໃຫ້ ຢາກິນຢາຕໍ່ນີ້? ພໍ່. ພໍ່ໄປເອົາໃຫ້ ແມ່ນ. ຢູ່ ລາວວຽດບໍ່ນ້ອງ? ເອົາຢູ່ໃສ? ໄປເອົາຢູ່ໃສ? ຈັກເພິ່ນເອົາຢູ່ບ່ອນໃດ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນລົງໄປເອົາໃນເຊໂນ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຖາມເພິ່ນວ່າເພິ່ນເອົາບ່ອນໃດ. ໂອ້ ແຕ່ກ່ອນນະເພິ່ນເຄີຍໄປເອົາຢາຢູ່ລາວວຽດນະ ຍັງວ່າເປັນບ່ອນນັ້ນ. ຖືວ່າກິນບໍ່ວ່າງເລີຍເນາະ ເລື່ອງຢານີ້ແບບກິນຕະຫຼອດ. ສັກ ມີແຕ່ສັກໄດ໋. ສັກເອງບໍ່? ແມ່ນ ສັກເອງ ເອົ້າ ກິນນຳບໍ່ໄດ້ກິນ ສັກໃສ່ໜ້າທ້ອງ ຮອບໆສະດື. ໃຜເປັນຄົນສັກເຈົ້ານະ? ໂດຍ. ຈັກເຂັມຕໍ່ຄັ້ງໜຶ່ງ? ມື້ໜຶ່ງສັກສອງຄັ້ງ ເຊົ້າແລງ. ເຈົ້າກໍ ເຈັບໄດ໋ເນາະ ເຈົ້າກໍສັກເອງ ເຈົ້ານະມອງເຫັນຢູ່ບໍ່? ຈັບອັນແທກເອົາເລີຍ ອັນເຮັດຕາມອັນໝໍເພິ່ນບອກແຫຼະ ເພິ່ນວ່າຫ່າງຈາກສະບືນີ້ ຂໍ້ມືໜຶ່ງແທກເອົາ ແລ້ວກໍຈັບມາສັກລົງເລີຍລະ. ໂອ້. ບໍ່ຢ້ານບໍ່? ກໍ ເຈັບຢູ່ບໍ່? ມັນຊິນແຫຼະເນາະ. ເຈັບແລ້ວເນາະ? ບໍ່. ບໍ່ເຈັບ. ມັນກະແບບມັນຊື່ໆຢູ່. ເຂັມນ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຂັມ ບໍ່ໄດ້ກໍເຮົາສັກບ່ອຍ ເຂັມນ້ອຍ ເນາະ ສັກບ່ອຍຈົນວ່າມັນຊາ. ເຂັມນ້ອຍໆ. ມັນມຶນນະເນາະ. ແມ່ນ ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ສຶກເຈັບ. ມອງບໍ່ເຫັນດອກເຂັມນະກະ. ໂອ້. ຈັບ ງົມໄປຊື່ໆ. ຈັບມາແລ້ວກະມາອັນງົມມາໃສ່ແລ້ວກະແທງລົງແລ້ວ. ກໍຖືວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍເກັ່ງແຕ່ແລກ ຖືວ່າມີຄວາມສາມາດດ້ວຍຕົວເອງ. ຕອນແລກໆ ກໍແມ່ນຕອນຍັງບໍ່ທັນເຫັນຮຸ່ງນະ ພໍ່ເປັນຄົນສັກໃຫ້ ຕອນນີ້ກໍຄືວ່າສັກເອົາເອງແລ້ວຕອນນີ້. ແບບພໍ່ຈະເປັນຄົນແຕ່ງຢາໃຫ້ບໍ່? ໂຕແຕ່ງຢານີ້ກໍເຮັດເອົາເອງ ເພາະວ່າມັນໝູນເອົາຈັ່ງຊີ້ເດ້. ເພິ່ນວ່າ ອັນເອົາໃສ່ເລກ ໝູນໃສ່ເລກ 10 ເຮົາກໍນັບເອົາແລ້ວ ນັບເອົາ ເຮົາບໍ່ເຫັນດອກຕົວເລກ ເຮົາກໍນັບເອົາຮອດ 10 ແລ້ວກັນ ໄດ້ ນັບ ເຮົາໝຸນໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄປຊີ້ເນາະ ແມ່ນ ໂອ້ ຮອດ 10 ແລ້ວຄືວ່າຢຸດ ແມ່ນ ກໍແມ່ນສັກເລີຍບັດນີ້. ໂດຍ. ໂອ້. ອາການເດ ອັນດຽວນີ້ມັນແບບວ່າດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າບໍ່ ຫຼືວ່າຍັງເມື່ອຍຄືເກົ່າລະ? ອາການນີ້ກໍແບບ ກໍຊິດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເດ້ ເພາະວ່າຕອນນີ້ມັນກໍແບບເມື່ອຍເປັນຊ່ວງຕອນນີ້ ແຕ່ອັນແບບແຕ່ເກົ່າມັນເມື່ອຍຕະຫຼອດ. ໂອ້ ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ແມ່ນ. ແມ້ແຕ່ຍ່າງກໍຍັງຊິບໍ່ໄຫວແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ລະຍາມແບບນອນຫຼັບນີ້ກະ ບາດຕື່ນຂຶ້ນມາກະແບບເປັນຄືແບບຄົນເບິດສະຕິນີ້ນະ ແບບນີ້ນະ ແບບມັນບໍ່ຄືຄົນນອນຫຼັບອັນທົ່ວໄປນະ ຄັນຄົນນອນຫຼັບທົ່ວໄປ ຕື່ນຂຶ້ນມາມັນຍັງຊິແບບ ມີແຮງມີຫຍັງແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ອັນນີ້ແບບແຈບເລີຍນະ ອັນນີ້ ໂອ້ ເປັນແບບນີ້. ແບບກະເລີງກະລາງ ແບບບໍ່ຢູ່ກັບເນື້ອກັບໂຕນະເນາະ. ແມ່ນ. ອັນນີ້ຖືວ່າອັນແຕ່ກີ້ນະເນາະ ໂດຍ ປັດຈຸບັນນີ້ຖືວ່າ ໄຄຂຶ້ນແລ້ວ. ໄຄຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ. ໂດຍ. ນອນຫຼັບນີ້ກໍແບບຕື່ນຂຶ້ນມາກໍຄືຮູ້ສຶກວ່າມີແຮງອີ່ຫຍັງຊີ້ບໍ່? ກໍທຳມະດາຕອນນີ້ ເມື່ອຍກໍແບບເພຍໆ ເລັກໆ ນ້ອຍໆ ຕາມອັນກໍ ອັນສົມຄົນປ່ວຍຫັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນຄວາມເຈົ້າ. ຄວາມຫຼາຍເນາະ ກັບຊິໃຫ້ແຂງແຮງແບບຄືຄົນບໍ່ປ່ວຍນີ້ກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ມີຄວາມຮູ້ສຶກຢູ່ແຫຼະ. ໂດຍ. ມາກິນເຂົ້ານີ້ແຊບຄືເກົ່າບໍ່ນະ? ໂດຍ ກະແຊບຢູ່ ບາງເທື່ອກະແຊບເນາະ ບາງຄັ້ງມັນກະຊິເປັນແບບເບື່ອອາຫານແບບນີ້ນະ ໂອ້. ຄິດຢາກກິນຫຍັງຫຼາຍທີ່ສຸດໃນໃຈ? ຕອນນີ້ບໍ? ແມ່ນ. ກໍຄືແບບບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຢາກກິນຫຍັງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິກິນຫຍັງ. ໂດຍ. ໂອ້ຍເນາະ. ກິນອັນແບບພວກປະເພດປານິນແດ່ເນາະ ໄດ້ບໍ່ປານິນ? ປານິນນີ້ກໍເຄີຍກິນຢູ່ ກໍແບບອັນໝໍເພິ່ນອັນສັ່ງອັນໃຫ້ແບບວ່າທີ່ກິນໄດ້ນີ້ກໍປະເພດປານີ້ແຫຼະ ປະເພດປາ ປະເພດກົບຂຽດໄປແບບນີ້ແຫຼະ ເນື້ອໝູເນື້ອໄກ່ນີ້ກໍກິນໄດ້ພຸ້ນນະ. ຫາກແຕ່ກໍບໍ່ໃຫ້ກິນເລື້ອຍບໍ່? ໂດຍ ແບບປະເພດເນື້ອງົວເນື້ອຄວາຍນີ້ແບບດົນໆຈັ່ງກິນເທື່ອ. ອັນນີ້ກະຖາງຫຍັງສະລະ? ກະຖາງນ້ຳແຂງອັນນີ້. ກະຖາງແຊ່ຢານັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ຂໍອະນຸຍາດ ຍັງຕ້ອງໄຂອັນເບິ່ງກ່ອນເດີ. ໃສ່ອັນ ເອົາຢາທີ່ວ່າໝໍເອົາມາໃຫ້ແລ້ວມາແຊ່ໄວ້ນີ້. ແມ່ນ. ຕ້ອງແຊ່ເຢັນບໍ? ແມ່ນ. ໂອ້ ຕ້ອງແຊ່ເຢັນໄວ້. ເປັນຫຼອດ ໂດຍ ນີ້ບໍ່ລະ? ແມ່ນ ຫຼອດແບບນັ້ນແຫຼະ. ເອົາມາເບິ່ງຢູ່ຫາສານວນ ແລ້ວກໍກິນນ້ຳເຢັນແມ່ນບໍ່? ກະນ້ຳເຢັນ ຍາມມັນຮ້ອນໆ ຈັ່ງກິນ. ອັນນ້ຳຢານີ້ມັນຂາວຫຼືອີ່ຫຍັງ? ມັນຂຸ້ນໆ. ໂອ້. ອັນນີ້ບໍ່ເຂັມສັກນະ? ໂດຍ ໂອ້. ເຂັມນະເອົາອອກແລ້ວ ເຂັມນະ ຍັງເຫຼືອແຕ່ຫຼອດຢາ. ອັນນີ້ນະເປັນຫຼອດຢາແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ຕ້ອງແຊ່ເຢັນໄວ້ຕະຫຼອດອັນນີ້. ໂດຍ. ແລ້ວເບິ່ງຢາອັນເຂັມໃຫ້ ຄິດວ່າເປັນຫຼອດອັນ ເຂັມນະເອົາອອກແລ້ວ ເຂັມນະເດ້ ຫຼອດຢາ. ກ່ອນຊິສັກເຮົາຕ້ອງສະຫຼັ້ນເດ້ ສະຫຼັ້ນແລ້ວມັນກໍເປັນຂຸ້ນເດ້. ຫຼອດ ໂອ້ ເຂັມນະເອົາໃສ່ນີ້ ລາມໝຸນເຮັດຈັ່ງຊີ້ເດ້ ເຮົາກໍໝຸນໄປໂລດ ມັນກໍ ອໍ ເຮົາໝຸນໄປແລ້ວມັນກະ ເວົ້າງ່າຍໆ ກໍຊິມີເຂັມນ້ອຍໆໃສ່ປາຍມັນຫັ້ນເນາະ. ແມ່ນ ມີເຂັມຢູ່ນີ້. ສະເພາະອັນນ່າເຂັມຢາສັກອັນດີປະຫວານເນາະ. ແມ່ນ ເຂັມຢາສັກລົດທາດນ້ຳຕານ. ໂອ້. ຄວບຄຸມເບົາຫວານ. ຂ້ອຍຄິດວ່າເຂັມແບບຄືເຂົາສັກຢາລິຂອກລິໄຂ້ໄປພຸ້ນໃດ໋ ນ້ອງສຸດໃຈ. ແມ່ນ ແບບນັ້ນແຫຼະ. ແບບນັ້ນກໍມີ ແຕ່ຫາກເພິ່ນເອົາອັນ ເພິ່ນ ເອົາແບບນີ້ໃຫ້. ແມ່ນ ເພິ່ນເອົາແບບນີ້ໃຫ້. ຕົວນີ້ມັນຊິສະດວກກວ່າເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວກໍສະດວກການທີ່ວ່າຜູ້ມອງບໍ່ເຫັນ. ແມ່ນບໍ່? ແຕ່ຄັນແບບສັກແບບສະແລງ ນ້ອງກໍຊິບໍ່ໄດ້ເດ້ ບາດນີ້ ມັນຊິດູດເອົານ້ຳຢາເດ້. ອໍ ເພາະວ່າການມອງ ນ້ອງມອງບໍ່ເຫັນຄັກ. ແມ່ນ ມັນຊິລຳບາກຕົວນັ້ນ. ໂດຍ ມັນກໍເລີຍເອົາຕົວນີ້ໃຫ້ເພື່ອຄວາມສະດວກສະບາຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົມມຸດວ່າເບິດນີ້ຄືເຕີມຢາລົງຫັ້ນແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ໂອ້. ເອົາຫຼອດຕົວນີ້ໄດ້ອອກ ແລ້ວກໍເອົາຕົວໃໝ່ມາໃສ່. ໂອ້. ເວລາສັກນີ້ກ່ອນເຮົາກິນເຂົ້າ ຫຼືວ່າຫຼັງລະ? ກ່ອນ. ກ່ອນອີກ. ແມ່ນ ສັກກ່ອນອາຫານ. ແລ້ວກໍກ່ອນນອນເນາະ. ກ່ອນ ຍາມມື້ແລງກະກ່ອນອາຫານ ຍາມແລງກະ ສັກແຕ່ເຊົ້າຈົນແລງ. ໂດຍ. ແຕ່ນ້ອງເພິ່ນກະສີສັນຮ່າງກາຍເພິ່ນກະດີຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ແບບວ່າຄືຄົນປົກກະຕິແລ້ວລະ. ແມ່ນ. ບໍ່ໄດ້ເດືອງຄືແຕ່ກີ້. ຕອນເຮົາມາລຸ້ນ ຕອນທີ່ວ່າມາຖ່າຍແຕ່ກີ້ແຕ່ແລກໆພຸ້ນເນາະ ແບບຜິວພັນນ້ອງນີ້ເດືອງນະ ເດືອງແບບເບິ່ງນັ້ນມັນແບບບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ເນາະ. ແມ່ນ ອັນນີ້ເບິ່ງຄືຊິແຂງແຮງ ແບບມີເຫື່ອມີແຮງຂຶ້ນນະ ຂາວແລ້ວກໍໃສ. ຕອນຍັງມັນໄປໃສບໍ່ໄດ້ ເວລາລົງຕາລາງ ເວລາລົງໄປອາບນ້ຳ ລົງຕາລາງກໍຍັງພໍ່ໄດ້ໂຊມໄປຢູ່ຕອນນັ້ນ. ຕອນນີ້ລົງຜູ້ດຽວກໍໄດ້. ໂດຍ. ຖືວ່າດີຂຶ້ນເນາະ. ເບິ່ງຈາກສະພາບເພິ່ນກໍຄືຊິດີຂຶ້ນຢູ່ເນາະ ແບບ ແມ່ນ ເບິ່ງທົ່ວໄປກໍແບບຄືຄົນປົກກະຕິເລີຍຫັ້ນນະ. ຕອນນີ້ນ້ອງຈັກປີກໍຖາມບໍ່? ຕອນນີ້ເຂົ້າ 25 ປີແລ້ວ. ໂອ້ ເຂົ້າ 25 ປີແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມາຫານ້ອງເພິ່ນ ຈັກວ່າປີກວ່າໆແລ້ວ ຈັກບໍ່ ຈື່ຢູ່ບໍ່? ຈົນລືມຄາວແລ້ວ. ລືມ ຈັກວ່າຂ້າຈະເຂົ້າປີປາຍເດ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ປີ 2023 ພຸ້ນແຫຼະ. ເພາະວ່າ ຕັ້ງແຕ່ເຮົາເລີ່ມເຮັດຢູທູບແລກໆ ໂອ້ ຕອນເຮົາທ່ຽວຫານ້ອງໂບ. ເພາະວ່າຕອນນ້ອງໄປອັນຮັກສານີ້ກະເດືອນ 9 ປີ 2023 ຕອນນັ້ນກະ. ໂອ້. ແຕ່ເຂົາເຈົ້າພັດມາອັນກ່ອນນັ້ນອີກເນາະ ຕອນນັ້ນ ນ້ອງອາຍຸອັນນ່າ 22 ບໍ່ຈັກເຮົາມານະ. 23 ຕອນນັ້ນ. 23 ເນາະ. ແມ່ນ. ເພາະວ່າເຮົາມາປີນັ້ນກໍຄືເຮົາມາຫານ້ອງເພິ່ນນີ້ ນ້ອງເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄປຫາໝໍເນາະ. ແມ່ນ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າມີຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນເຂົ້າມາຖ່າຍ ແລ້ວມີການຊ່ວຍເຫຼືອ ແລ້ວນ້ອງໄປຫາໝໍເດ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ຫຼັງຈາກວ່າທີ່ມາແຕ່ໂຮງໝໍ ເຮົາກໍມາຢ້ຽມມາຢາມຢູ່ເນາະ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຂົ້າມາເລີຍບັດນີ້. ໂດຍ. ມາເຫັນລ່າສຸດນີ້ກໍໄດ້ຍິນນຳຄລິບເວົ້າລາວແຫຼະ ວ່ານ້ອງມອງເຫັນແລ້ວ ອາການດີຂຶ້ນແລ້ວຫັ້ນນະ. ແມ່ນ ຕອນນັ້ນນະ ຕອນຮັກສາມາຕອນນັ້ນນະ ມັນຊິເຫັນຂຶ້ນກວ່ານີ້. ມັນຊິຄືເຫັນຊັດເຈນກວ່ານີ້. ແບບເບິ່ງຄົນກໍຮູ້ຈັກເລີຍວ່າເປັນໃຜເປັນໃຜແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ກໍເຫັນຢູ່ຕອນນັ້ນ ແຕ່ມັນກໍແບບ ຍັງແບບມົວໆ ມີຍິບໆ ຍັບໆ ຢູ່ໃນຕາຕອນນັ້ນນະ. ແຕ່ກໍຮູ້ຈັກວ່າໃຜເປັນໃຜເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ມັນກໍເຫັນກວ່ານີ້. ແຕ່ວ່າເບິ່ງໂທລະທັດນີ້ກໍໄດ້ຕິ ເຫັນຢູ່ບໍ່? ບໍ່. ແລ້ວໃຜເບິ່ງຢູ່ໃນຫ້ອງເຈົ້າ? ບໍ່ມີໂທລະທັດ ດອກໄຟແທ້ນະ. ສາຍດອກໄຟບໍ່? ແມ່ນ. ສາຍເຄເບິນ. ໂອ້ຍ ສາຍໂທລະທັດຕິ. ຢ່າວ່າເພາະວ່າງ່ວງເນາະ ແບບວ່າເຮົາແບບຢູ່ຄົນດຽວເຫງົາຫງຽວ ພໍໄດ້ເປີດເບິ່ງ. ບັດນີ້ເອື້ອຍຊິໃຫ້ເຈົ້າທາຍເນາະ ເອື້ອຍຊິຍູ້ມືຂຶ້ນເດີ ວ່າເຈົ້າຊິເຫັນບໍ່ເດີ. ອັນນີ້ຈັກນິ້ວ? ເຫັນບໍ່? ຈັກນິ້ວ? ເບິດຝ່າມືເລີຍ. ເບິດຝ່າມື. ໂອ້ ເບິດຝ່າມືກໍຖືວ່າ 5 ນິ້ວເນາະ. ນ້ອງເພິ່ນຍັງມອງເຫັນເດ້ນີ້ນະ. ເຫັນແບບເບລີ. ສົມມຸດວ່າ ເອົ້າ ຈັກນິ້ວ? ເອົ້າ ຈັກນິ້ວ? ມັນໜ້ອຍໂພດລະບໍ່ຈັກ. ໜ້ອຍໂພດຈັກ. 3 ນິ້ວເນາະ. ບໍ່ເຫັນເນາະ ວ່າແລ້ວກໍມັນໜ້ອຍຫຼາຍ ນ້ອງເພິ່ນອາດຊິບໍ່ເຫັນເນາະ. ເຫັນແລ້ວ. ໂອ້ ເຫັນແລ້ວ ຄັນວ່າແບບເອົາຂຶ້ນໃຫຍ່ຊິນະເຫັນ. ແມ່ນ. ເອົ້າ ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍດີຄ່ອຍເຊົາໄປເດີເນາະ. ໂດຍ. ມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງມື້ ນີ້ ໃນຊ່ວງໃຫ້ຫາຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຍັງນ້ອຍຍັງໜຸ່ມຢູ່ ນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້. ຍາດໂລຄາກໍໄດ້. ຫາກນັ່ງແບບນີ້ ນັ່ງເຫິງຊີ້ກະເມື່ອຍຢູ່ບໍ່ຕອນນີ້? ຕອນນີ້ບໍ່ ກະຮູ້ສຶກຢູ່. ຮູ້ສຶກຢູ່ ແຕ່ກະ ແມ່ນ ໄຄກວ່າແຕ່ກີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ເມື່ອຍນີ້ແບບເບິດທັງໂຕເລີຍບໍ່ລະ ຫຼືວ່າມັນມີຈຸດທີ່ວ່າເມື່ອຍ ຫຼືວ່າອ່ອນເພຍ? ບາງຄັ້ງ ເປັນບາງຄັ້ງ ບາງຄັ້ງມັນກໍແບບເພຍເລີຍ ແບບບາງຄັ້ງມັນກໍຊິແບບ ເພາະແຕ່ແບບຕາມເສັ້ນຕາມເອັນ ບາງຄັ້ງກໍລອຍໄປເນາະ. ແມ່ນ. ມັນປວດມັນລອຍຕາມເສັ້ນຕາມເອັນນີ້. ແລ້ວແຂນຂາແບບບໍ່ມີແຮງນະ ຄັນມັນໄດ້ປວດເລີຍເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ. ສົມມຸດວ່າຕອນກິນເຂົ້າໃໝ່ໆນີ້ ມັນຊິເມື່ອຍ. ເມື່ອຍແຮງຢູ່ເດີ. ຊຸມື້ນີ້ຄືກັນບໍ່? ໂດຍ. ແບບຕອນເຮົາກິນເຂົ້າແບບທາດນ້ຳຕານນຳເຂົ້ານຳອາຫານເດ້ເນາະ ມັນລົງໄປໃໝ່ໆ ມັນກໍຕ້ອງມີເມື່ອຍໄດ້ເລັກນ້ອຍເນາະ. ແມ່ນ. ຄັນບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້ານັ້ນແຫຼະ ມັນກໍພໍຢູ່. ຕອນແບບ ຄັນວ່າໄດ້ກິນເຂົ້າອັນ ອີ່ມໄປດົນໆ ແລ້ວ ມັນກໍຊິພໍຢູ່ໄດ້ຢູ່ດອກ. ແຕ່ວ່າຄັນວ່າແບບ ຫິວອາຫານກະບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວນີ້. ໂອ້ ຂຶ້ນອີກນັ້ນກະ ແບບຫິວອາຫານນີ້ມັນກະຊິເມື່ອຍ ຄືຊິເປັນລົມເປັນແລ້ງ. ໂອ້. ເມື່ອຍໃນທ້ອງໃນໄສ້ເນາະ. ແມ່ນ. ອ້າວ ແບບຄືເຈົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວຊີ້ ແລ້ວເຫັນວ່າເຈົ້າກິນແລ້ວມັນຂຶ້ນແຮງເລີຍ ສົມມຸດມັນເປັນ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນ? ແບບນີ້ນະບໍ? ເພາະເຮົາຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ ມັນສ່ຽງໃນການເປັນເບົາຫວານນີ້ເນາະ. ກະພໍ່ເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍອອກໄປດອກ ຄັນເພິ່ນໄປເພິ່ນກະໄປຄາວດຽວ. ແລ້ວກະມາ. ແມ່ນ. ເພື່ອຄວາມເປັນຫ່ວງເນາະ. ໂດຍ. ສັງເກດທາງນ້ອງເພິ່ນເວົ້ານີ້ ເວລາກິນເຂົ້າແລ້ວ ນ້ຳຕານມັນລົງໄປແລ້ວຊິເມື່ອຍວ່າເນາະ ເຮົາຢ້ານວ່າມັນຂຶ້ນແຮງຫັ້ນນະ. ກະແບບຕອນກິນເຂົ້າໃໝ່ໆ ມັນກະຊິແບບຮູ້ສຶກເມື່ອຍແຮງຢູ່. ແລ້ວພໍດົນໄປແລ້ວກະຢູ່ໂຕເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງເພິ່ນເນາະ ມີແຕ່ວ່າມາກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງມາໃຫ້. ເອົານ້ອງເນາະ ຍັງກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ມາສາມຄົນ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າຊື້ມາ ຊື້ມາຢ້ານນ້ອງກິນຍັງບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ມີແຕ່ວ່າຜູ້ເອື້ອຍຊິເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ເດີ ໄວ້ຊື້ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກິນເອງເດີ. ໂດຍ. ເນາະ ຢາກຫຍັງແນວທີ່ເຈົ້າກິນໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ພໍ່ຫັ້ນແຫຼະຊື້ໃຫ້ເນາະ. ໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ຫຍັງແຫຼະເດີ. ເອົາເກັບ. ໂດຍ. ບໍ່ໄດ້ນັ້ນ ພໍໄດ້ ເອົາເອື້ອຍກ່ອນກໍໄດ້. ຂອບໃຈ. ນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆເຮົາກໍໄດ້. ຕາມກຳລັງຊັບເຮົາ. ອັນນີ້ກໍຄືທາງຂອງເອື້ອຍໄດ້ ອັນນີ້ກໍເດີ. ໂດຍ. ໃຫ້ 20 ພັນ ພໍໄດ້ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນເດີຫຼ້າເດີ. ໂດຍ. ເອົາຊ່ຳເຮົາຊ່ວຍໄດ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ ນ້ອງຫຼ້າ. ໂດຍ ຂອບຄຸນ. ໂອ້ຍ. ນີ້ຂອງເອື້ອຍ ນັບເບິ່ງດູຂອງເອື້ອຍນີ້ ປຶກໜຶ່ງເດ້. ປຶກໜຶ່ງ ປຶກໜຶ່ງເດີ ຂອງເອື້ອຍເດີ. ນັບເບິ່ງດູຫາ ຮູ້ຢູ່ວ່າເທົ່າໃດ? ມັນຕິດກັນ ມັນຕິດກັນ. ນັບຫຼັງນີ້ຈະວ່າປຶກໜຶ່ງນີ້ຈັກ 20 ເດ້ເນາະ ຮູ້ຢູ່ 20 ພັນ ຄົນລະ 20 ພັນເນາະ. ກໍ 60 ເນາະ 6 ໝື່ນ ພໍໄດ້ຊື້ກິນຊື້ ຢູ່ລະເອີຍ. ໄປຊື້ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳຫັ້ນແຫຼະ ສິ່ງທີ່ເຈົ້າກິນໄດ້ຫັ້ນແຫຼະເດີ. ໂດຍ. ເນາະ ມາຢ້ຽມມາຢາມ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າສາມີ ແຕ່ວ່າພວກເອື້ອຍຊິເດີນທາງຊະເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານຝົນຕົກຟ້າລົງແດ່ເນາະ ຍາມນີ້ກໍຍາມຝົນ. ໂດຍ. ມາຢ້ຽມມາ ຢາມ ທາງບໍ່ຍາກບໍ? ກໍຍາກຢູ່ ຄືນນີ້ຝົນຕົກເດ້. ບໍ່? ໂອ້ ແມ່ນ. ໂອ້ ຝົນຕົກທາງ ນີ້ ທາງເປື້ອນ. ໂດຍ. ເປື້ອນຢູ່ທາງກໍ ແຕ່ກໍພໍໄປໄດ້. ເນາະ ໄປຊະ ເອື້ອຍຊິໄດ້ກັບປະເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງ. ໂດຍ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ ນ້ອງສຸດໃຈເນາະ. ສະບາຍດີ. ໂດຍ. ໂດຍ ໄປ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງມາຕະລຸມຕະລ່າງເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາໂອ້ມາລົມມາດິນທາງນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ນ້ອງເພິ່ນກໍວ່າອາການກໍດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າວ່າຊັ້ນເນາະ ຫາກແຕ່ກໍວ່າຍັງມົວໆຢູ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລື່ອງກິນຮືດກິນຢາກໍຍັງຕໍ່ຍັງຫຍັງຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເອົາມາກິນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໄປພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ໂດຍ. ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປກ່ອນ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ໂດຍ.